Mejuah-juah Moria si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, jumpa ka kita i bas PA Moriata i bas minggu enda. Mari lebe ras kita ertoto i bas kita benaken PA-ta. Isehken kami bujur bandu Tuhan, sebab igejapken kami mbelin keleng atendu man kami, seh maka banci kami ipejumpakenndu ras Moriandu i bas PA kami enda. Tuhan si nemani kami gelah katandu si i bas kami kari banci ipakeken kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Moria si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Heber 12 ayat 15 seh 17. Bagenda kata Dibata man banta. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nuhsahi nterem jelma alu racunna. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli, ntah la ngergai si meherga iakap Dibata, bagi Esau si ndayaken hakna selaku anak sintua, erkiteken sada mangkuk pangan. Ietehndu maka dungna sura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari. Tapi itulak ia aminna ipindo alu iluh mambur, sebab la idatna dalan guna ngobah kai si enggo ibahanna. Moria si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, temata i bas PA-ta sekali enda adalah ergakenlah dirindu. Ya, ergakenlah dirindu. Jadi aku i bas PA-ta enda, bahan PA-ta enda, sebenarnya kita berbicara soal karakter. Soal karakter kita sebagai Moria, karakter kita sebagai pernanden, karakter kita sebagai ndehara, terlebih karakter kita sebagai orang yang percaya. Ya, jadi uga karakterta, uga kita memperlakukan hidup ini, ya, ngergaken kegeluhen enda, ya, maka katakenna jenda, ergakenlah dirindu, dalam arti bagaimana kita bisa menjadi sosok yang benar-benar, ya, mencerminkan bahwa Dibata si isembah kita adalah Dibata si adil, Dibata si mejingkat, Dibata si erkeleng ate, Dibata si ndahiken dahin alu tutus, ras seterusna. Jadi enda berbentuk uga kin karakterta. Maka mari sinen bas PA-ta enda, telu ayat enda. Ya, jadi, "Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata." Jadi ngatakenca man banta bas paksa enda, seharusna kita nggeluhken geluhta dem alu keleng ate. Ya, maka katakenna ndai jenda keleng ate e sialoken kita arah Dibata sehingga keleng ate ndai erbahanca malem ateta. Jadi, catatan si pertama, karakter si lit i bas diri kita adalah karakter yang mampu bersukacita. Ya, meriah ukurta, ya. Jadi, apakah, adi ning kami jenda ngataken, apakah kita bersukacita? Apakah lit tipeta, tipe si selalu ingin ntah pe selalu mengusahakan hal-hal yang membuat kita bersukacita? Lit pe masalahta, ngasup kita ngembar-ngembarisa. Lit pe si la bagi ukurta, ngasup kita menempatken masalah si e. Ya. Jadi isingetken i jenda, ola lupa lias ate Dibata. Berarti lias ate Dibata e kari si erbahanca kita enda menjadi orang yang bersukacita, ermeriah ukur. Ya, ermeriah ukur. Jadi adi sinen ndai i bas teks enda, ayat 15, katakenna jenda, "Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nuhsahi nterem jelma bas racunna." Ya, jadi, apakah kita ngasup ermeriah ukur adi lit kapndu kepahitan bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, adi pagit uratna nina ndai ngatakenca, metaforana adalah sinuan-sinuan si la ntabeh, sinuan-sinuan si ihindari, mungkin labo pernah isuan kalak. Oke, sengaja ditanam itu mungkin tidak. Ya. Jadi, uga ninta karakter si pertama adalah bagaimana kita tetap bersukacita walaupun ada kepahitan. Kadang-kadang aduh mama ngateta, aku bicara bagi nande si anuah masalahku, lanai bo aku pang idah. Tapi engkai maka nande si anuah ndai pang denga idah? Aku adi bagi nande si anuah kel perbulangenku, nduben kutadingken. Engkai kapndu maka nande si anuah ndai, bagah ndai pe perbulangenna, tetap ia setia? Ya. Jadi, enda masalah uga kita menempatken lias ate Dibata i bas kerina kegeluhenta sehingga tidak merusak suasana hati. Kepahitan itu adalah merusak suasana hati. Kepahitan itu banci sinen, ya, kataken kalak kita si la payo, ya, ntah pe tokohi kalak kita, la iergaken, ya, la ihitung, la arusna bage sialoken, tapi harus sialoken. Kerina akar pahit. Ya, si erbansa di siukur-ukuri kal. Memang kita dahndu, aku rusur kal kataken enda, rumah pe rusur kataken kami. Kenapa ya otak kita selalu senang mengingat-ingat, ya, entah pe terbiasa kal otakta enda nginget-nginget kekurangan, kesalahan kalak. Sirekam kerina e, kata-katana, gua ia ngatakensa, baju kai sange ia ngatakensa, tupung siapa, banci sihafal luar kepala. Padahal otakta enda terlalu kecil untuk menyimpan hal-hal yang tidak berguna itu, karena itu akan menjadi akar pahit. Memang maaf, ya, siampuni, tapi me lo kap mungkin bagi si awal kal hubungenna. Merenda tawa-tawa ia ras, enggo kali konflik, walaupun enggo meriah, tapi pasti lanai mungkin bagi si sange. Maka ula sempat jadi akar pahit, ula sempat jadi konflik yang berkepanjangan. Ya. Jadi, kalak si ngenanami kepahitan, ya, adi bahasa Karo ndai katakenna je, bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusahi nterem jelma. Nah, jadi karakter si tidak bisa mengampuni, karakter si la ngasup ermeriah ukur, karakter si tidak bisa menghargai sesuatu. Banci kap dahndu, kai pe siakap la pas iban kalak. Mesera kal siakap ngalokensa. Ih, petua-tuaken. Bagah pe meriah ka ukurna, padahal kai pe labo. Ya, ibaratna ningku rusur dahndu kita enda bagi nonton sepak bola. Ya. Adi si candu kal ia perbulangenta nonton sepak bola, lo ukurkenna jam piga berngi pe nonton ia. Maka adi kamar kin TV-ta enggo me la kita pe la tunduh, bage kira-kira. Adi ruang tamu TV-ta, ya lumayan. Tapi adi kalak si enggo candu ia nonton sepak bola, nembeh kal atena adi la bagi sura-surana. Ya. Banci ka ia lebihen asangken pelatih e. "Ku kiri nak, ku kiri nak," nina bage. Ya. "Tembak, ula ko mbiar, ula ko mbiar." Padahal adi isuruh ka ia kari, "Enda ge bole ndi, tenang ge," ningen, banci kari labo ia beluh. Tapi mengomentari beluh. Kadang-kadang itu juga karakter. Mandangi beluh kita, tapi banda ge gua beluhndu ningen, labo kita beluh. Nah, jadi ngatakensa, kalak si memiliki karakter-karakter si la payo, hati-hati, kita akan menjadi beban bagi orang lain. Kita akan menjadi beban bagi anak-anak kita. Ya. Kita akan menjadi racun di tengah-tengah komunitas kita. Megati kal enda sijumpai. Susah kal, ya, lit talenta i bas kalak Moria ndai. Ya, ia sal ipercayaken dahin kepanitian ndai mis mantap, bah. Tapi sayang, la ia beluh bekerja sama ras tim. Ertina, melala kal imbangna rubat. E maka di ia kencang tamaken panitia, kam sekretaris ndai, "Aku la," nina kalak mis. "Kam kari enda na ikut bas ya?" Aku dahndu rusur, "Pendeta saja nelepon isa panitia e," nina. Teleponi. "Bage kap sura-sura kami runggun." "Ise ketuana?" nina mis. "Nggit aku, tapi ise ketuana kin bandu?" nina. Dalih ka ketua. Banci ia ikut, tapi bagi sura-surana min. Berarti la erguna. Dalam arti itu akan menyusahkan, ya. Erbahansa susah. Dan katakenna ndai je, kepahitan itu akan menjadi senjata iblis untuk merusak karakter kita. La kita ngergaken dirita. Jadi kemelan, ya, merunggunken kita katawari. Ercakap, ntah lit kata-kata si belasken, ninta rusur, "Man bandu ngenca kuataken e, ya," nina. Man si ah ka pe bage, "Man bandu ngenca kuataken e, ya." E maka man kerina kalak kataken, "Man bandu ngenca kuataken," tapi enggo serser kataken. Ras terdat. E maka mendamenken. Berarti je kita la jadi pasu-pasu. Nah, e maka Moria si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ayat selanjutnya katakenna, "Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli ntah pe la ngergai si meherga iakap Dibata bagi Esau." Kai, uga kin Esau enda? Esau enda menggampangkan segala sesuatu. Itu adalah kesalahan Esau. Gampang kapna kai pe. La lit nilai perjuangan si lit i bas ia. Kai pe bagi sura-surana ate. Lit kin sekalak pernanden bage, melala. Ya. E kap maka kita kalak Karo nina, "Sik-sik lebe maka tindes." Ngatakensa ukuri lebe perkataanndu e, ya. Adi lenga bo payo, adi lenga bo pasti, ya, la padah siposting. Ya, la padah sicakapken bage kira-kira, ya. Gundari kita enda dahndu bali ras tahun IT enda. Kai pe sitik saja sibegi ranan, mis sipeseh. Kai saja sidat berita, mis kal lancar kal tanta mbagikensa. Ya, bagiken nina ndai. Padahal lenga bo sieteh kebenarna. La lit sitik kal pe kita rukur piga-piga kali. Asal enggo saja. Ya, Esau bage. Dia tidak ada nilai juang. Jadi sekalak si ngergaken dirina ataupe Tuhan berkehendak man banta, mari kita memiliki nilai juang. Ula kai pe siakap gampang, labo kari megelut bapa si anu ah. Ya, ngadi-ngadi gundari, kai pe banci tukur, pagi-pagi ka ukurken. Ya, la banci bage. Tapi kita harus menempatkan dirita i bas situasi, i bas kondisi si lit tapi maba kejuah-juahen man kalak si deban. E adalah karakter. Jadi kehadirenta i japa pe itu sangat dirindukan, walaupun itu bukan menjadi tujuan utama. Tapi arah kehadirenta kita membangun, ya, kesaksian si ibereken kita itu menumbuhkan orang lain. Ya, bukan sebaliknya, mematikan kesaksian orang lain. E maka si terakhir katakenna i jenda, "Ietehndu maka dungna ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari, tapi itulak aminna pe ipindona alu iluh mambur. Sebab la idatna dalan guna ngobah kai si ibahanna." Jadi enda ngatakensa maka biasanya, ya, penyesalan itu datang terlambat. Jadi ula min kita menyesal, ya, adi lanai lit kesempaten. Jadi kita erlajar arah si karakter enda bahwa la kita nggit kecewa, la kita nggit menyesal di kemudian hari. E maka mari kita berperilaku yang baik. Ya, penyesalan itu tidak akan ada gunanya. Jadi ini tengah kesempatan, mari sigegehi, mari kita berjuang. Ya, bicara la kal gia bagi ukurta perbulangenta, lit pagi waktuna dahndu. Bage pe ateta lanai lit. Sesekali perlu kan kita ercakap-cakap ras Moriata si enggo nomi. Ya, uga segatna pe ateta temanta. Tapi lit pagi waktuna lanai izinken Tuhan kita ras. Apakah kita lebe ntah ia, Tuhan mengaturkensa. Tapi kegeluhen enda lalap berubah. E maka karakterta adalah bagaimana kita berjuang melakukan apa yang bisa kita lakukan saat ini. Maka sinen diskusita, katakenna i jenda, turikenlah pengertin sinuan si pagit uratna si turah nyusahi jelma si nterem. Ndai enggo ijelasken kami, maka adi lit karakter-karakterta si la payo, kita akan menjadi beban. Bahkan kita akan dihindari orang. Ya, ban-ban kalak rusur dalanna maka la kita ras ia. Ya, jadi kita tidak menjadi berkat. E maka nomor 2, gargari lima sifat si mehuli i bas dirindu. Kenca si petala-tala kam ras temanndu, janah turiken lima sifat temanndu e si mehuli. Adi sifat si mehuli akap kami, pang kita kerina. Ya, genduari gia petala-tala kita ras perbulangenta misalna, ntah sekeledung pe ahenda, sinen anakta. Coba, apa yang baik dari diri mama? Ya, tapi mungkin adi kekurangenna susah ka siakap, padahal sebenarnya e pe harus nge si ipeseh guna memaksimalken kai si perlu ka sibahan, ya bage. Nah, jadi enda kap kami i bas bahan PA-ta i bas minggu enda, siarapken Moria-Moria runggunta Bandung Barat enda menjadi Moria yang memiliki pribadi yang baik, diharapkan, disukai, dan menjadi berkat bagi gereja, keluarga, bage pe terutama man jelma si nterem. Jadi enda kap kami, Kata Dibata si seh man banta i bas PA Moriata. Mari ras kita ertoto. Sampati kami Tuhan, gelah i bas kami nggeluhken geluh kami, sebagai nande man anak-anak kami, sebagai ndehara man perbulangen kami, khususna sebagai kami kalak si tek nandangi Kam. Tuhu-tuhu kal maba kiniulin, la jadi beban, tapi jadi pasu-pasu. Kehadiren kami iarapken kalak guna membangun komunitas kami, membangun kai si banci ilakoken kami. Alu bage Tuhan, keberadaan kami, selama kami nggeluhken geluh kami bas doni enda, anem gia secara sederhana, banci kami enda jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan si nampati kami, gelah kami jadi manusia si nggit tuhu-tuhu berjuang, nilahken hal-hal si la ngena atendu i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pengarapen kami, endesken kami pertoton enda. Erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Jadi enda me bahan PA-ta, mejuah-juah kita kerina. Bujur.